Edgar Toso, di Colonia Caroya. La mê ave, Luigia Pigano, è nassude in Noiarêt di Prât. El me von, Libero Pietro Toso, in Martignà. Cjapitul 7. Cîr di capî la vore di Diu. Miei un bon non che no un bon odôr di chei fins, e la dì che si mûr che no chê che si nas. Miei lâ tune cjase là che si fâs corot, che no lâ tune cjase là che si fâs baldorie. Parcè che e je cheste la fin di ducj i oms, e chel che al è in vite al pense sore. Miei il jessi avilîts che no il ridi, parcè che denant di une muse avilide il cûr al devente plui bon. Il pinsîr dal savi al è inte cjase dal corot, il pinsîr dal stupit inte cjase de ligrie. Miei scoltâ la criade dal savi, che no la lenzude dai basoâi, parcè che come il criçâ dai stecs sot de stagnade, cussì al è il signi dal matucel, ma ancje chest al è un nuie. La opression e pò fâi pierdi il sintiment al savi, e un regâl al pò ruvinâ il so cûr. Miei la fin di une robe che no il so principi. Miei il bon cûr che no la superbie. No sta spesseâ a inrabiâti dentri di te, parcè che la rabie e à la cove tal cûr dai stupits. No sta domandâ cemût mai che i timps di une volte a jerin miei che no chei di cumò, parcè che e je une cuestion che cheste no ven fûr dal sintiment. Al è ben vê un plui di sapience, ma ancje un patrimoni, al è un vantaç par chei che a viodin il soreli, parcè che si parisi te ombrene de sapience, come si parisi te ombrene dai bêçs. Ma la sapience al vâl di plui, parcè che a fâs vivi a chel che le à. Cîr di capî la vore di Diu, parcè che nissun nol podarà dreçâ ce che lui lu à fat plet. Tai dîs de contentece, sta content, tai dîs dal dolôr, pense. Tant chei che chei a vegnin par volê di Diu, par che l'om nol puedi savê mai nuie dal so avignî. O ai viodût di dut tai dîs dal gno nuie. Il just che al mûr, seben che al è just, il trist che al vîf a lunc, seben che al è trist. Cîr alore di no jessi masse just, ni masse savi, se no tu fâs une brute fin. Ma no sta jessi mo nancje masse trist, ni masse stupit, se no tu vuelis fâle finide prime dal to timp. E al è ben che tu sedis tacât a une robe, ma no sta a distacâti nancje di chê altre. Ce che al è impuartant al è che tu vedis timôr di Diu, e tu fasarâs riessude in dutis dôs lis robis. Jo o soi Micaela Toso, o vîf in Cuesta Blanca, provincie di Córdoba. O soi fie di Mabel Marchetti e Edgar. Altris massimis. La sapience e je pal savi une fuarce plui grande che no chê di 10 grancj intune citât. Seben che la su tiere no 'nd è nissun om che al sedi just, che al fasi il ben cence pecjâ. In plui, no sta lâ daûr di dutis lis peraulis che si disin, che no ti sucedi di sintî il to famei a slengonâti, parcè che la tô cussience e sa che ancje tu tantis voltis tu âs fevelât mâl di chei altris. Sun dut chest o ai resonât cun sintiment e o ai dit: o vuei deventâ savi, ma la sapience e je lontane di me, lontan ce che al è stât, une vore profont. Nissun no si rigjavarà. Alore mi soi metût a resonâ dentri di me par cirî la sapience e il parcè des robis, fasint sperience ancje dal mâl, de ignorance, de stupiditât e de matetât. E o ai cjatât chest, che la femine e je plui mareose che no la muart, parcè che e je un laç. Il so cûr al è un rêt e i siei braçs a son cjadenis. Chel che Diu lu à agrât al pò fuî, ma il pecjadôr al reste impeolât. Ve, chest al è ce che o ai cjatât, al à dit Coelet, cirint il parcè di dut, robe par robe. Ce che o cîr, no lu ai cjatât. Un om su 1000 o ai cjatât, ma une femine, fra dutis, no le ai cjatade. Ma chest però lu ai cjatât: Diu al à fat l'om sclet. Al è lui che al va a cirî fûr masse cantis.